Diaka kuya. Presente contínuo. Vamos lá, formando frases, Nina. Eme ngamuya mu xikola. Eye wamuya mu inzo ya kusakela muhaxi. Muhaxi. Muito bem. Mwene wamuya mu cinema. Etu twamuya mu kitanda. Kyawaba. Enu mumuya mu mbanza ya Roma. Ene amuya mu dyembu dya Fubu. Terminamos o presente contínuo, que é uma das formas muito usada. Vamos ao presente simples. Ok. Eme ngiya mu kitanda. Eye uya mu xikola. Mwene uya mu inzo ya misoso. Etu tuya mu hospital. Prossiga. Enu muya mu kitanda. Ene aya mu mbiji. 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 Ene aya kusumba mbiji. Kusumba mbiji. Kyawaba. Ah, não. Eu queria dizer, fomos para o rio. Ah, então, ene aya ku ngiji. Ngiji. Ngiji é o rio, mbiji, peixe. Pois. Vamos então. Pode tomar nota aí. Ngiji, rio, mbiji, peixe. Ok. Passado recente. Então, é. Formando... Eme... frase. Ngaile. Não, esse é o passado médio. Passado recente. Eme ngai. Eme ngai mu xikola. Eye wai mu inzo ya kusakela muhaxi. Mwene wai mu kitanda. Etu twai mu inzo, monzo. Enu mwai mu xikola. Ene ai mu Mu ngeleja. Mu ngeleja. Pois é, muito bem. Vamos ao passado médio. Sabe que o passado médio termina em ile. Vamos lá. Então, eme ngaile mu xikola. Eye waile mu inzo ya misoso. Mwene waile mu kitanda. Etu twaile mu inzo ya kusakela muhaxi. Enu mwaile mu mbanza ya Turim. Ene aile mu dyembu ya Kalandula. Ya mbonge. Golfe 2. Kalandula, mbonge. Golfe 2. Mbonge ya... Mbonge. Kalandula. Ya Kalandula. Kyawaba. Wamesena kwenda ku mbonge ya Kalandula. Eme ngamesena kwenda mu mbonge ya Kalandula. Kyawaba. Vamos formar frases com verbo kuya no futuro. Eme ngandaya mu xikola. Lelu eye wandaya mu kitanda. Mungu mwene wandaya mu kididi ya misoso. Etu twandaya mu inzo ya misoso. Lelu ene mwandaya mu inzo ya kusakela muhaxi. Mungu enu andaya mu cinema. Kyawaba. Tá. Vamos então agora, se não restar nenhuma dúvida ao verbo kuya, porque essas são as formas mais usuais, vamos ao verbo kwenda. Kwenda, que quer dizer andar ou caminhar. Lembrar que, diferente de kuya, o verbo kwenda, quando conjugado no futuro, vamos manter a forma, o infinitivo. Vamos pôr nganda kwenda. Pois, diferente de ngandaya. Vamos lá. Presente simples. Eme ngenda mu xikola. Eye wenda. No, eye wenda. Eme ngenda, eye wenda. Pois, eye. Eye wenda mu njila. Njila yebi? Njila é caminho. Ya dikanga, a música do Paulo Flores e Yuri da Cunha. Já ouviu a música, não é? Njila ya Dikanga, sim. Pois. Então, mwene wenda mu praia. Etu twenda mu Praia é kalunga, musanza wa kalunga, pode dizer kalunga. Twenda ku kalunga. Etu twenda mu kalunga. Enu mwenda mu inzo ya misoso. Ene enda mu kitanda. Kyawaba. Vamos ao presente contínuo do verbo kwenda. Então, eme ngamwenda. Ngamukwenda. Ngamukwenda. Ok, então todo o infinitivo é o... Sim. Sim. Ngamukwenda mu xikola. Eye wamukwenda mu kalunga. Mwene wamukwenda mu mbanza ya Luanda. Etu twamukwenda ku inzo ya tatetu. Etu twamukwenda ku inzo ya tatetu. Ya tatetu. Estamos a ir a... Pois. Pode integrar aí membros da família nas suas frases. Sim, mas eu não lembro a construção, pronto, mas vou tentar. Enu mwamukwenda mu inzo ya mametu. Vamos. Ene ene. Ene amukwenda. Amukwenda mu diembu ya Kazenga. Kazenga é município. Município em kimbundu, mbonge. Mbonge ya Kazenga. Kyawaba. Vamos seguir com o passado recente. Eme ngendele mu xikola. Eye wendele mu kitanda. Mwene wendele mu inzo ya misoso. Etu twendele mu inzo ta mametu. Enu mwendele kukunda, mwendele kukunda kuku yenu. Enu mwendele kukunda kuku yenu. Vocês iam visitar o vosso avô. Kukunda. Kuku yenu. Kuku yenu. Vosso avô. Ene endele kusumba. Kusumba ihi? Kusumba? Jimbonzo. Eye wawabela kudia jimbonzo. Eme ngawabela jimbonzo. Kyawaba. Jimbonzo jokange. Vamos ao futuro. Futuro. Eme nganda kwenda mu njila ya dikanga. Eye wanda kwenda mu kitanda. Mungu mwene wanda kwenda mu sinema. Etu twanda kwenda monzo mametu. Ou pode dizer etu twanda kudilonga kimbundu. Enu mwanda kudilonga kimbundu. Ene anda kusumba mbolo. Kyawaba kyavulu. Alguma dúvida até aqui nesses dois verbos que treinamos hoje? Não, acho que a maior dúvida é sobre o português. Ou seja, em geral, tipo, perceber a distinção entre o uso do verbo andar e o uso do verbo ir, mas é mais, tem que ver com confusão em português. Sim, em kimbundu, quando se tratar de ir, é kuya. Quando se tratar de andar ou caminhar, kwenda. Quando se trata de correr, kulenga. Correr, fugir, é kulenga. Correr, fugir, kulenga. Pois. Então, na mesma senda, então vai conjugar o verbo kulenga numa folha, é a tarefa para o próximo encontro. Wevu? Yep. Kyawaba.